avion no a go. Bora a go mode de avion no a go, amma araŋ di video ne, hayo kulu i go ga play, araŋ go ga di. To, inshallah. Kay ay ma cabe ni se mate kaŋ cine ni ga te ka video guna TikTok ra, ba ni portable nda mode de avion no. Kaŋ manci ni kuka ne ir ma furo wane video ra. Hala ba ir ga furo wane video ra, ni ma video like yaŋ da video partage, ir wane nya fo se ni se. Ok, mashallah, mate kaŋ cine ni go ga di, ni ma ka ni wane TikTok fu izo se ya cine. Da ni ka ni wane TikTok fu izo ra, sohõ mate no ni ga te? Ni ma ka ne beene a ga, ni ga te ni wane TikTok wo, da ni mana te a se mise à jour no, ni ga saba nda ne beene wo, ni ga di sorro ize hinza, ni ma cliquer wo din. Da ni te ni wane TikTok se mise à jour mo, ni ga di kaŋ flèche ize fo no a ga cabe ni se ya cine, ma naana boŋ ya cine. A ga kande ni se mo haray ya cine. Da a kande ni se mo haray ya cine, ni ma ka ne ganda nangu kaŋ a daŋ ni se offline, ni ma cliquer a boŋ ya cine. Da ni cliquer a boŋ ya cine, mate kaŋ cine ni go ga di wo, so, hala ni ga ni seleero daŋ mode de avion, mate kaŋ ni ga te ne. Ma tabbatar ne wo ni go ga di video 50 go ne wo. Video 50, ne video 100, ne video 150, ne video 200. Sohõ mate no ni ga te? Mate kaŋ ni ga te ne ya cine. Ni ma ka ne video 50 do, ni go ga di mega marje no a ga za, mega 27, ne video 100, mega 70, video 150, mega 100, video 200, mega 150. Sohõ mate no ni ga te? Wane ni ga ni gorandi no, waati kaŋ cine ni gonda mega ni wane portable. Sohõ ir ma koy, ir ma za ya cine, sohõ ir ma ka, ir ma continuer ya cine. Sohõ ni ma ka neewo, ni ma sintin, sohõ neewo, ni di a sintin ka hayo. Ok, so, ni di, ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ nga ne a sintin ga compter, afo furo, araŋ go ga di neewo, araŋ go ga di mate kaŋ cine sohõ i go ihinka. Sohõ mate kaŋ cine a ga suuban mo no ni se, ni wane video kaŋ borey kaŋ video ni ga guna gumo nda gaabi, ngey no a ga kande ni se ya cine. Sohõ mate kaŋ cine araŋ di neewo, 13 furo ya cine, sohõ a go a ga. Sohõ i ga ni hayo day kala a ma furo, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, video a te 14, araŋ go ga di ya cine wala? Sohõ i ma hin suuru hala a ma ban. Iri ma hin suuru. Ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ complete, a furo ka ban ne ya cine. Sohõ, ok, mashallah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri wane portable ne ya mode de avion ya cine. Amma sohõ iri ma furo TikTok ra, araŋ ma di kaŋ iri ga video guna free, mate kaŋ cine araŋ go ga di. So, araŋ di nga ne ya cine. So, za iri to ga furo iri wane konto ra, araŋ di kaŋ ba a cabe iri se bumbo kaŋ iri sinda internet connected. Amma iri wane video ne ya cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, iri go ga di video guna. Iri wane portable wo da araŋ na guna, kaŋ araŋ ga di mode de avion no a go. Bora a go mode de avion no a go, amma araŋ di video ne, hayo kulu i go ga play, araŋ go ga di. To, inshallah.